Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ai mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakakite e tau manatu uaua mo e tau manatu tupetupe he taha ekepule motu, hagaao ia ke he tau amaamanakiaga he fakatufono, ke malikiti hake e tau totogi he tau tagata gahua fakatufono, tuga ne fakailoa ai he Palemia ke he aho futi matini. Pehē mai e lilifu ekepule motu ko Crossley Tatui, ko e tau tupe nei nākai fakamatafakatufono ke he Fono Ekepule, tuga e tau tauteaga fa mahani ke he tau tupe fakamole ke lata mo e tau totogi he tau tagata gahua fakatufono. Pehē a ia, kua hagahaga kelea e tau fifiliaga nei he fakatufono. Ha kua nākai fai kumikumiaga ke iloa mooli e tau tuaga he tau tupe moua, kua maeke nākai ke fakamooli ke he tau magaaho i mua. Pehē a ia, kua lata e tau faga mena pehē nei ke kumikumi fakamitaki mo e fakamatafakatufono pauaki, ke mailoga mo e mahino mitaki e tau fifiliaga. Talahau mai a ia ki a BCN News, kaeke ko e tau tupe nei mai he tau pisinisi he fakatufono, nākai la kitia ia he Fono Ekepule e tau pepa tupe he tau pisinisi nei. Mo e nākai fai fakamooliaga ke he Fono Ekepule ke he tau tupe kua amanaki ke fakaaoga pehē nei. Pehē a ia, kua lata ke onoono mua ke he tau tauteaga nei, ke fakamahino to fakaaoga e tau tupe. Kumi atu foki e BCN News ke he matakau pule gahua, mo e pehē mai a lautolu, nākai la fai fakailoaaga mai he fakatufono ke he matakau pule gahua ke he tau hikiaga nei ke he tau totogi. Kua iloa laia a lautolu he aho Faiumu ke he magaaho ne fakailoa ai he Palemia, ko e ō hake e tau totogi he tau tagata gahua fakatufono ke 30 e tālā he ua faahi tapu, mo e 35 e tālā ke lata mo e tau nosi mo e tau faiaoga. Taha e tagata mai he motu ko Sweden, ne kua ole atu ai e fakatufono ke lagomatai a Niue ke moua e levekiaga ke he matahigoa .nu. Ko ia ko Pär Brumark, mo e fakatutala a ia mo e BCN, hagaao ia ke he tau gahua kua fakafita a ia ki ai ke maeke a Niue ke moua e levekiaga ke he .nu. About 18 months. Pehē ai a Brumark, ko e 18 e mahina kua mole atu, ne moua e ia e ole he Palemia ko Sir Toke Talagi, ke liu a ia ke lagomatai a Niue ke ta mai e .nu ke he levekiaga ha Niue. Ko e toko 20 e tau tagata ne gahua mo ia ke lali ke lagomatai a Niue ke he tauteaga nei. Tali mai he Iki Lilifu ko Sir Toke Talagi mo Palemia, ko e taha he haana tau manako ke liuaki mai e levekiaga he .nu ki Niue. Talahau ai a Brumark, nākai ni ko Niue ne kua lauia ke he tau lekua nei. Ko e falu motu lalahi tuga e motu ko Iapana ne pihia foki. Ko e tau magaaho fakamua he internet, ne lahi ni ke pule he tau tagata Amelika e tau fakaholoaga. Ati moua ai he tagata Amelika ko Bill Semich e .nu. Ko e tau tau kua mole atu, ne fakafua atu mo e tela atu e ia e .nu ke he taha matakau i Sweden. Ti ko e gahua ha Pär Brumark he magaaho nei, ke lagomatai e Fakatufono Niue ke he tau fakafiliaga kua fakahoko ai ke he motu na ko Sweden. Pehē a ia, hagahaga mitaki e tuaga he tau gahua he magaaho nei ke moua e Niue e haana manako. Mua atu foki mo e tau amaamanakiaga ke hoko mai e kave Manatua, ke fakamukamuka e tau gahua he tau magaaho i mua. Talahau mai e Brumark, ko e fakatai ke he 400,000 e tau higoa ia lautolu ne kua fakaaoga ai e .nu. Kua amanaki a ia ke liu mai ki Niue ke he 6 mahina i mua. Nākai fai kave ne pipi ke he tau lagomatai he kautū ha Saina ke he Fakatufono ha Niue. Pihia e talahauaga mai he hukui he Fakatufono ha Saina ki Niue mo Niu Silani, ko e lilifu ko Wu Xi. Pehē e hukui ha Saina, ko e tau manako lagomatai pauaki ni he Fakatufono ha Saina ma e tau motu tuga Niue. Fakamooli e ia, ko e tau tupe kua amanaki ke fakamole ke he fakaholoaga ke fakafoou e tau puhala tū he motu, ko e tau tupe foaki noa, nākai ko e tau tupe foaki fakakaitalofa. Ko e tau fakaholoaga ia, kua amanaki ke fakafoou ai 46.1 e kilomita he loa he puhala tū, fakatū ai 134 e tau molī puhala tū, 2 e kilomita he tau puipui safety barriers, 2.7 e kilomita he tau hala laka hui mai he malē vakalele ki Alofi, 92 e tau fakamailoga puhala tū foou, mo e falu a tau mena foki tuga e tau speed bumps, ke fakahagahaga mitaki aki e tau puhala tū foou. Kua fakamooli mai foki he hukui ko Wu Xi, ko e tau fakaholoaga nei, ko e taha he tau fakaholoaga ne iloa ai ko e Belt and Road Initiative, he Fakatufono Saina, kua fakahoko ai he tau magaaho nei ke he tau motu he Pasifika. Ko e tau fakafiafiaaga he pule fakamotu he faahi tapu kua mole, ne fakatupe mo e foaki ai he Fakatufono Saina 33,000 tālā. Mo e kua fakamooli foki he Palemia ki a BCN News he faahi tapu kua mole. Kua ta mai foki he Fakatufono Saina e taha matakau tā leo fakatagi kehekehe ne fakahigoa ko e National Symphony Orchestra, ke lata ai mo e tau fiafia. Ko e Aho Gofua he faahi tapu nei, ne fakahoko ai taha fakamonuinaaga ke he taha koloa foou, ko e satellite, ke lata ai mo e aoga pulotu he Pasifika Toga ki Niue. Kua foaki age e Lilifu ko Jackie Frizelle mai he Fakatufono ha Niu Silani, kau fakalataha ki ai mo e Iki Pule he Faahi Fakaako Tama he motu, ko e Lilifu ko Billy Talagi. Pehē ai a Jackie Frizelle, kua fakamole ai he Fakatufono Niu Silani 6 e miliona tālā, ke fakafoou e tau koloa satellite pehē nei ke lata ai mo e tau lālā toko 14 he aoga pulotu he Pasifika Toga. Kua fakaaue atu e Iki Pule ke he Faahi Fakaako Tama ko e Lilifu ko Billy Talagi, ko ia foki ko e takitaki he komiti fakatonu he lā aoga pulotu i Niue. Tuku atu e ia e tau manatu fakaaue ke he Fakatufono Niu Silani ke he tau lagomatai nei, mo e tau lagomatai laulahi ma e aoga pulotu he Pasifika Toga. Mua atu ke he tau fānau fakaako ke he tau lālā aoga ne nākai ō atu ke he matapatu aoga i Laucala i Suva. Ha kua moua e koloa foou nei, kua amanaki ai ke mahomo atu e mitaki mo e mafiti he tau puhala uta mo e fakafano fekau, ke lata ai mo e tau fānau fakaako, mo e tau ofisa gahua he aoga pulotu. Pehē foki e Iki Pule, kua mitaki lahi foki ka hoko mai e kave Manatua, kua amanaki ke hoko mai he mahina foou. Kau fakalataha mo e tau koloa foou nei, ke mua atu e mitaki he tau puhala uta mo e fakafano fekau ma e aoga. Ti pihia e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.